Видза оланныд! Юрган телеканалын «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Комиысь радейтӧмӧн. У нас все здания уже не молодые. Рувим Килӧн детсадын вежисны ӧшинь да ӧдзӧсъяс. Килограммысь 25 шайт. Клубни, они по августу выросли очень большие, крупные. Регионса овмӧсъяс чукӧртӧны картупельлысь ыджыд урожай. Волӧй гӧсьтъяс Комиӧ. Строить дороги, отели — это вопрос вложения, расходов, инвестиций. Республикаса туризм сӧвмӧм йылысь сёрнитісны Финн-йӧгра этнопаркын. Ирина Шеремет кузя делӧ вештісны октябрь 4-ӧд лун вылӧ. Казьтыштам, аньӧс мыждӧны туйвывса неминучаӧн мортӧс виӧмын. Ёрдӧ эз во ӧти свидетель. Неминучаыс лоис кольӧм вося октябрь 1-ӧд лунӧ. Октябрь шӧртуй да Орджоникидзе улич туй костын пода йӧзлӧн ветланінын турунвиж светофор дырйи Шеремет таляліс зонкаӧс. Сы бӧрын ӧддзӧдчис да кувтӧдз тангис аньӧс. Сувтіс сӧмын мӧд машинакӧд зурасьӧм бӧрын. Мыжсӧ ас вылас босьтіс эз ставнас. Ёрдлӧн туялӧм кадӧ Ирина Шеремет оліс гортас. Статья серти сылы вермасны сетны 5-сянь 12 воӧдз. А та кадӧ кык вежон сайын заводитчис велӧдчан во. Пода йӧзлӧн туй вуджанінъясӧ петісны телепона школьникъяс. Со нывка вуджӧ туй гӧрд светофор улӧ. Машинаяслы быттьӧ ковмӧ сувтны, и сӧмын гора тутсӧмъяс отсалӧны гӧгӧрвоны велӧдчысьлы лоӧмтор йылысь. Видеоыс мам-батьлы велӧдӧм могысь. Нӧшта ӧтчыдысь челядьлы колӧ юӧртны, мый туйяс вылын колӧ чорыд дӧзьӧр, а гаджетъясӧ видзӧдӧм вермас вайӧдны неминучаӧдз. Килограммысь 25 шайт. Картупель вылӧ дон лӧсялӧ талун и вузавлысь, и вузасьысьлы. Но экспертъяс серти, сійӧ донтӧммас. И сы вӧсна, мый регионса овмӧсъяс чукӧртӧны ыджыд урожай. А республикаса видз-му министерстволӧн чайтӧм серти иналасны мӧд нянь кокниа. Висьталас Елена Хозяинова. Картупель тыра машинаяс дугдывтӧг воӧны овощехранилищеӧ. Сортируйтан линия уджалӧ сутки чӧж, кык сменаӧн. Урожайыс таво вывті бур артмис. Овмӧсын чукӧртісны нин джын картупельсӧ. Местаыс ӧдвакӧ овощехранилищеын тырмас, ковмас на улӧ кык ангар нӧшта вичмӧдны. В дальнейшем будем фасовать их в ящики. Сейчас закладываем их на хранение. Ну, так хранить, конечно, неудобно. В ближайшее время их будем закладывать в ящики. Пуктысьны овмӧсыс заводитіс сёрӧнджык. Май кӧдзыд вӧліс, а юнь зэръяссянь пансис. Сэки ёна майшасисны урожай вӧсна. Мы здесь опаздываем, и опаздываем, наверное, на... Ми и ӧні графикысь быттьӧ кольччам кык вежон вылӧ. Васӧд му вӧсна ёгыс уна петӧма, а колӧ ӧтпырйӧ накӧд тышкасьны. Шоныд юль сетіс быдмыны картупельлы, но кос поводдя вӧсна сійӧ вывті гырысь лоӧма. Крупный картофель получился из-за того, что... Гырысь картупельыс кос поводдя вӧсна лоис. Вужъясас ваыс эз вӧв, та вӧсна ӧти коръйын зэв этша картупель, но зэв гырысь. Вит ыджыд овмӧс, 40 крестьянско-фермерскӧй. Таво картупельсӧ пуктісны 380 гектар пасьталаын, но ӧні колӧ мӧвпыштны, кыдзи сійӧс видзны. Наши все пять сельскохозяйственных организаций. Гырысь овмӧсъяслӧн эм колана микроклимата хранилищеяс, ӧткымын фермерлӧн эм жӧ видзаніныс, а мукӧдыс пӧшти ставсӧ вузалӧны. Ыджыд урожай сетас позянлун видзны сьӧм кӧйдыс вылӧ. Тулысын оз ковмы ньӧбны сійӧс. Сӧмын бӧръясны кутшӧмкӧ элитнӧй сортъяс. Ӧд сортъяссӧ вочасӧн пыр колӧ выльмӧдны. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Коми бура олӧмӧ пыртӧ бюджетӧ вӧзйӧмъяс. Тадзи позьӧ индыны кудйысь сьӧм йӧзлы колана могъяс вылӧ. Уджыс регионын мунӧ 2016-ӧд восянь. Талун эм нин куим программа. Тайӧ йӧзкостса бюджет, йӧзкостса вӧзйӧм да вӧзйӧна уджтасъяс. Сідз, медводдза сертиыс сьӧм могмӧдӧмыс содіс сизим пӧв, 36 миллионсянь 324-ӧдз. Уджтасъяслысь донсӧ кыпӧдісны 300 шайтсянь миллионӧдз. Республикаса джын кар-сиктыс босьтӧны тайӧ сьӧмсӧ. Та кындзи правительство ошкӧ водзмӧстчысь муниципалитетъяс. А коді пырӧдчӧ йӧзкостса бюджетӧ, куим во вермас кутны лача и йӧзкостса вӧзйӧм уджтас вылӧ. С прошлого года в рамках поручения президента России мы запустили еще одно направление, третье — инициативные проекты. Цель этих проектов — реализовать инициативы граждан, направленные на решение вопросов местного значения, которые не были охвачены народным бюджетом. Реализация данного направления запланирована, начиная с 2023 года, и объем финансирования составил 20 миллионов рублей. В совокупности три практики позволяют решать множество проблем непосредственно в одном населенном пункте. Комиын туризм сӧвмӧм йылысь сёрнитісны Финн-йӧгра этнокультурнӧй паркын. Ыбӧ волісны Канму сӧветса депутатъяс. Ведомство кывкӧрталіс вӧчӧм удж да висьталіс аскиа лун йылысь кӧсйӧмъяс. Миян снимайтан котырлӧн репортаж. Финн-йӧгра этнопарк эз весьшӧрӧ бӧрйыны туризм йылысь сёрнитан площадка пыдди. Татчӧ дугдывтӧг волӧны туристъяс Россия пасьталаысь да суйӧр сайысь. Уджалӧ гостиница, ӧтпырйӧ вермӧны овмӧдны 100 мортӧс. Печора-Ылычса заповедник, национальнӧй парк «Югыд ва», Лӧзымса рас, Парасьлӧн тыяс — миян республика озыр мича инъясӧн. И тайӧ туйвизьын колӧ уна на уджавны, мед ёнджыка нимӧдны турмаршрутъяс. Есть продукты, которые могут сегодня создаваться Эм продуктъяс, мый вылын колӧ вежонъясын уджавны, а кутшӧмсюрӧяс вылын вояс ковмас видзны. Туйяс стрӧитны, керкаяс, но эм проектъяс, мый вылӧ сьӧмыс уна оз ков, и регыд кадӧн позьӧ ставсӧ вӧчны. Комиӧ воысьяс оз повны чорыд кӧдзыдъясысь да тӧвруысь. Конйӧдлӧ сӧмын гостиница да туйяс абутӧм нималана маршрутъясын. Та могысь колӧ ышӧдны бизнес петкӧдлысьясӧс. Строить дороги, отели. Туй да гостиницаяс — тайӧ сьӧм юкӧм, аскиа лун вылӧ чӧжтӧм. Бур нажӧтка туризм вермас вайны налы. Колӧ сӧмын канмулы отсыштны налы. Колӧ и оланінӧн могмӧдны туристӧс, и мед повтӧг найӧ волісны миян ордӧ. Тайӧ тшӧтш ыджыд мог туризм юкӧн водзӧ на. Впереди у нас рассмотрение госпрограмм. Водзын миян госпрограммаяс видлалӧм да бюджет дасьтӧм. Туризмын воськовъяс ми быть босьтам тӧд вылӧ, кор кутам сьӧм юклыны. Тайӧ паныдасьлӧм подулын котыртасны уджалан группа, и чинаяс, и бизнес ӧтвылысь кутасны уджавны туризм сӧвмӧдан туйвизьын. Гвардия полковник Иван Поздеевлы сетӧма Россияса Геройлысь ним кулӧм бӧрас. Наградасӧ сетісны десантниклӧн семьялы. Военнослужащӧйӧс гуалісны Псковын. Сійӧ сетіс олӧм уна мортӧс дорйӧм ради. Сылысь подвигсӧ зарни шыпасъясӧн гижам республикалӧн историяӧ. Ыджыд аттьӧ Владимир Иванович да Галина Николаевналы татшӧм пиӧс быдтӧмысь, пасйис республикаса юралысь Владимир Уйба. Полк Ивана Владимировича оборонял район на юго-западе от населенного пункта Белогорка Херсонской области. 28 июля противник пытался прорвать оборону и выбить подразделения десантников с их позиций. Иван Владимирович грамотно организовал оборону, ввёл в бой резерв полка и лично его возглавил. Благодаря мужественным, героическим и профессиональным действиям командира были уничтожены танк, два БТРа и около 25 неонацистов. Рубеж был удержан, но сам командир получил смертельное ранение от предательского выстрела вражеского снайпера. Это второй наш земляк, который за героизм и мужество, проявленные при выполнении воинского долга во время спецоперации на Украине, удостоен высшего звания. Ранее звезду Героя получил гвардии капитан Владимир Николаевич Носов, тоже, к сожалению, посмертно. Имена наших ребят навсегда вписаны золотыми буквами в историю Республики Коми и России. Они мужественно, героически сражались, выполнили поставленные перед ними задачи и при этом сохранили жизни своих подчиненных ценой собственных жизней. Вечная слава и вечная память нашим героям! Унджык ӧшинь да ӧдзӧс Луганскӧй обласьтса Ровенькилӧн «Аленький цветочек» детсадын вежӧма. Казьтыштам, карыс Комилӧн борд улын. Миян республика отсалӧ дасьтыны сійӧс тӧв кежлӧ. Таӧдз уджъяс сигӧртісны «Журавушка» детсадын. Водзӧ висьталас Александр Чувьюров. Гипсокартонлӧн пасьтаыс мерайтӧма. Панельяс дасьӧсь, и со, ставыс сувтӧдӧма нин. Уджъяс дугдывтӧг мунӧны быд лун. Садйын вежисны дзик став ӧшиньсӧ. На данный момент уже установлено 156 окон. Вежӧма нин 156 ӧшинь. Откосъяс лӧсьӧдӧма жӧ нин. Ми шуам аттьӧ Россиялы да Коми Республикалы татшӧм отсӧгысь да мичлунысь. 33 во татшӧм уджъяс эз вӧчлыны. Важ пу ӧшиньяс ёна нин мисьтӧммисны. Важӧн колӧ нин вежны. Были деревянные. Естественно, мы не могли уже их ни открыть, ни помыть. Пу ӧшиньяссӧ ми весиг восьтыны эг вермӧй, ни мыськавны оз позь. Восьтім кӧ, бӧрсӧ эськӧ эг тупкӧй. Выль ӧшиньяс лӧсялӧны став корӧмыслы. Шоныдыс оз нин кут петны. Используются окна. Пластикысь ӧшиньяс, двухкамернӧй стеклопакетъяс, москитнӧй сеткаяс. Герметизируйтам торъя лентаӧн, мед шоныдыс оз пет. Ровеньки да Коми костын сёрнитчӧм подулын ремонт нуӧдасны куим детсадйын. Ӧтиын уджъяс эштісны нин. У нас все здания уже не молодые, скажем так. Став стрӧйбаыс карын важ, ӧшиньяс оз кутны шоныд. Пытшкас пӧльтӧ, челядь ёна висьӧны. Ӧні ставыс лоас мӧд ног. Став уджъяс миян специалистъяс нуӧдасны ас кадӧ. И тайӧ садйын некымын лун мысти нин помаласны. Сідзкӧ, регыд нин сійӧ восьтас челядьлы ӧдзӧсъяс. Александр Чувьюров, Любовь Лапина, Галина Гончаренко, Михаил Лисишин, «Юрган» телеканал. Республика виччысьӧ школаяс ставнас дзоньталӧм вылӧ корӧмъяс вынсьӧдӧм. Федеральнӧй шӧринысь юӧрыс воас сентябр помын. Сёрниыс мунӧ 29 уджтас йылысь. Найӧс мӧвпалӧны пӧртны олӧмӧ 24-ӧд — 25-ӧд воясӧ. Коймӧд пайыс — юркарса велӧдчанінъяс. Казьтыштам, таво федеральнӧй проект подулын школаяс дзоньталӧм вылӧ индӧма 307 миллион шайт. Сьӧмыс муніс сизим инӧ: Кулӧмдін, Изьва, Кӧрткерӧс, Сыктывдін да Чилимдін районъясӧ. Тшӧтш и юркарӧ, Пушкин нима гимназияӧ. Все поняли объем, и все поняли сейчас. Гӧгӧрвоана, кыдзи ӧні тайӧ программаыс уджалӧ. Талун миян куим школа ставнас дзоньтасьӧм бӧрын восьтісны ӧдзӧсъяс гожӧм бӧрын. И ми аддзам, мый велӧданіныс выльмӧ и бурмӧ. Федеральнӧй программа ӧні лоис нин паськыдджык. Москва дась отсавны регионъяслы выльмӧдны школаяс. Федеральнӧй сьӧм вылӧ ньӧбны выль эмбур, а велӧдысьясӧс ыстыны бурмӧдны тӧдӧмлунъяс. Челядь костын зык венӧм йылысь сёрнитісны верстьӧяс. Юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын муніс талы сиӧм гӧгрӧс пызан. Велӧдӧмӧ медитация пыртӧм йылысь тшӧтш кыптывліс сёрни. Надежда Бошенева паськыдджыка. Мальчики, помогите, кто-нибудь, помогите, вы что? Они же убьют ее. Тышкасьӧны ӧта-мӧдсӧ, дзерӧдӧны, омӧль кывъясӧн ӧта-мӧдсӧ нимтӧны. Зыксьӧмыс быдторйысь овлӧ. Верстьӧяслы колӧ гӧгӧрвоӧдны кагалы: быд зыкысь позьӧ петны тышкасьтӧг. Ӧти татшӧм петан туй — медитация. Стороны сами договариваются. Зыксьысьяс асьныс сёрнитчӧны, кыдзи налы воны ӧти кывйӧ. Ӧтвылысь сёрнитӧны, мый вӧчны водзӧ, кыдзи бура тайӧс вӧчны. Оз быть ков мунны мӧд школаӧ велӧдчыны. Позьӧ кольччыны тайӧ классын. Тайӧ миян мог. Челядь оз на кужны ӧта-мӧдсӧ кывны, таысь и артмӧны зыкъяс. Вензьӧны и велӧдысьяскӧд. И оз сӧмын челядь, а налӧн бать-мам. Делается очень много. Унатор вӧчсьӧ тайӧ туйвизьын, семинар-конференцияяс нуӧдлам. Дасьтӧны торъя специалистъясӧс школаяслы, мед кужисны челядькӧд уджавны, мед нуӧдісны переговоръяс. Школьнӧй службаяс Комиын некымын во нин уджалӧны. Татшӧмыс эм нин 200 гӧгӧр. Отсалӧны венны школаын кыптӧм зык. Но мы здесь видим решение, наверное, все-таки... Колӧ быд муниципалитетын велӧдны татшӧм специалистъясӧс, мед кужисны сетны бур отсӧг. Сӧмын ӧтвылысь ми вермам сӧвмӧдны медитация служба. Челядьлы колӧ гӧгӧрвоӧдны, мый зыксьӧм позьӧ сувтӧдны тышкасьтӧг, а та могысь колӧ кагаӧс бура кывны, мед ас кадӧ казявны, мый сыкӧд вӧчсьӧ. Тӧдмавны, кутшӧм мытшӧд сійӧс майшӧдлӧ. А тайӧ медводз бать-мамлӧн кывкутӧм. Но и велӧдысьяслы оз ков ланьтӧмӧн овны, казялісны кӧ мыйкӧ классын. Надежда Бушенева, Ксения Лосева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Регионын пӧжаркӧд водзсасян службаяслы воисны выль автоцистернаяс, и тайӧ лунъясӧ нин найӧ петасны удж вылӧ. Транспортсӧ дасьтісны буретш миян республикалы, туй да ылі сикт-грездъяс вылӧ видзӧдӧмӧн. Висьталас Татьяна Супряткина. Куим автоцистерна дасьтысьӧны петны дежурство вылӧ Гӧрд Затонын, Сыктывдінса Лӧзымын да Усинскса Мутнӧй Материкын. Бӧръяысь противопожарнӧй службалы выль техника воліс нёль во сайын. Долгожданным — не то слово. У нас появилось наконец-то. Тайӧ миянлы дыр виччысяна, отсалас ёна бикӧд тышын республика пасьта. Став техникаыс дась пӧжар кусӧдӧм кежлӧ да ӧтпырйӧ аварийно-спасательнӧй уджъяс вермас нуӧдны, воӧдчыны быдлаӧдз вермас. Две машины на базе ГАЗ. Кык машина ГАЗ подулын абу сьӧкыдӧсь, мед вермисны неыджыд ю вомын пу посъяс кузя вуджны. И мед тулыс-арын, кор туйясыс киссьӧны зэръясысь, позис воӧдчыны медся ылі грездӧдз либӧ инӧдз. Противопожарнӧй службаын 49 часть да 58 пост. 522 сикт-грезд налӧн дӧзьӧр улын. У нас 194 населённых пункта в республике. Миян 194 грезд матын вӧр дорсянь. А кыптӧ кӧ сэні пӧжар, сідзкӧ биыс и грездӧдз вермас воны. Тайӧс кусӧдчысьяс пыр кутӧны тӧд вылын. Уджыс уна, та вӧсна техникаыс ӧдйӧ и жугалӧ. Став ремонтсӧ регыд кутасны нуӧдны регионса техническӧй центрын. Жыръяссӧ ӧні дзоньталӧны сы улӧ, ньӧбасны и колана оборудование. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Луздор район вермас лоны медся культурнӧйӧн. Ӧні муниципалитетын культуралӧн 30 юкӧн, сэтчӧс веськӧдлысьяс оз тупкыны весиг ичӧтик культура керкаяс. Ставӧн гӧгӧрвоӧны, мый сӧмын сэні сиктсаяс ӧтувтчӧны да шойччӧны. Небольшое Прилузье село, ты моя радость, ах, туманное место моё. Репетицияяс оз торъяв збыль концертысь. Мича костюмъяс, нюмъялысь чужӧмъяс. «Соседушки» котыр сулалӧ сцена вылын. Но эз став артистыс во репетиция вылӧ, уналӧн картупель чукӧртан кад. Ставныс град вылын. Живём, поём, поём, живём. А как без песен-то? Сёям, олам, олам, сьылам, гажа олам. А кыдз нӧ сьывтӧгыс? Гожӧмын татчӧ сымында челядь волӧ, ставныс пӧль-пӧч дорас гӧститӧны. Оньмӧсьса клуб медся бурӧн лыддьыссьӧ, татчӧ дугдывтӧг волӧны гастрольӧн мукӧд сиктъясысь котыръяс. Нӧшта унджыкӧн дасьӧсь волыны, но арын, тулысын туйыс зэръяс вӧсна жугалӧ. Грунтовкаыс киссьӧ. А гӧсьтъяслы тані пыр радӧсь, ӧд колис грездын сӧмын 50 морт. Мы любим своих людей. Ми радейтам ассьыным йӧзӧс, ассьыным посёлок. Тані олӧма йӧз сӧмын колисны, и бура овсьӧ ӧта-мӧдкӧд. Оньмӧсь пырӧ Ношуль сиктӧ, вуджис сылӧн борд улӧ квайт во сайын. Здесь в посёлке остался один социальный такой объект. Посёлокын ӧти социальнӧй объект колис, мый кыскӧ олысьясӧс. Кӧні найӧ вермӧны паныдасьлыны, сёрнитны, шойччыны, волӧны артистъяс, гажӧдчӧны йӧз, тані нуӧдам собраниеяс. «Соседушкаяс» оз шогсьыны, шуӧны, лоас туй, лоас и олӧм посёлокын. И водзӧ велӧдӧны выль сьыланкывъяс чужан грезд да тэрыб визула Луза йылысь. А ӧні республикаын поводдя йылысь юӧр. Воркутаын неуна зэрас, 12 градус шоныд. Интаын 14 градус шоныд. Усинскын тшӧтш 14 градус шоныд. Печораын 14 градус шоныд. Вуктылын неуна зэрас, 15 градус шоныд. Чилимдінын зэрас жӧ, 12 градус шоныд. Ухтаын неуна зэрас, 13 градус шоныд. Косланын зэрас жӧ, 12 градус шоныд. Мылдінын тшӧтш зэрас, 16 градус шоныд. Улӧмдінын тшӧтш зэра поводдя, 16 градус шоныд. Абъячойын тшӧтш зэрас, 14 градус шоныд. Сыктывкарын зэрас жӧ, 15 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аддзысям.